Ka Instagram man ko kawi na ki application namo ka rynsan social media wa pawnam bha, wei kawa khlan bha ki bru u pynemkam ha kini ki sngi. Ngait o wat phi wat nga le pynemkam ya kani ka application. Tæ ki khubor kiwa kwah o u pynsñiaw cha phi, toh chaphang uwi u khlur ki nongyalehke sports namo u sportsman uwa pawnam bha hapoh pyrthai, wei toh le uwa na ka ri India. Wei kamwa man katæ, da wan u ha ka kyrdan wa le na pyrdi ki nongyalehke sports hadien u Ronaldo wa u Messi, hei yatoh wa kiwa boon followers dooh ha Instagram. Tæ u yi u utæ u khlur ki nongyalehke sports ka ri India? To in ap ya kani ka khubor hadooh wa kut, khnang wa yoh tip i chaphang utæ u khlur. Tæ yow ym de u pynslem, to in sdang i cha ki khubor. U nongyalehke football ka ri Portugal uwa da tip lut ka pyrthai kam u Cristiano Ronaldo, da wan u hei wa nyngkong namo da man u uwa boon followers dooh ha Instagram, da dang tam ya 451 million followers. Nei tæ wan da bood ya oo sa ka Kylie Jenner da 345 million. Nei tæ wan sa u Lionel Messi da 334 million. Nei tæ wan sa ka Selena Gomez da 325 million. Wa u Dwayne Johnson da 320 million followers. Tæ kamwa dep yoo phi ha kani ka list, kiwa tam ya 200 million followers toh du ki phareng beit. Tæ katu wan u yaklam iwa u nong India uwa da kynjoh ya 200 million followers. Wei utæ toh u captain cricket wa rim ka ri India, uwa da tip lut ka pyrthai kam u Virat Kohli. U Virat Kohli ha katu ka sngi Tuesday da man u u nong India wa nyngkong dooh uwa kynjoh 200 million followers ha Instagram. Utæ u khlur ka ri India da ong u ha iwi i post ha Instagram kamni, "200 million strong. Thanks for all your support, Insta family." U Virat Kohli toh uwa 33 snem yrta, wei da man u le u nongkyndeh ke cricket wa boon followers dooh hapoh pyrthai, wei da man u le uwa le kam u nongyalehke sports wa boon followers dooh hapoh pyrthai hadien u Cristiano Ronaldo wa u Lionel Messi. Lada kheiñ lang i ha waroh, namo overall, u Kohli da man u uwa 14 hapoh pyrthai kam uwa boon followers, wei toh le uwa da kynjoh ya 200 million followers. Hadooh katwon sñiawsuk wa da man u uwa nyngkong dooh napoh ka ri India wow poi ha katæ ka thup. Tæ du kini donhi kiwa kwah o u pynsñiaw cha phi, i khublei ya phi waroh. Tæ lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sñiawbha ya subscribe, khnang wa yoh pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor. Wei ngat le ha utu u bell notification, khnang wa yoh man phi kiwa nyngkong u yoh ya ki khubor wa thymme mynda upload i heiwon heiwon i por. Khublei chiboon.